Hai kawan-kawan, bertemu lagi di channel R9S. Oke, sekarang saya ada di kebun mertua saya. Ini adalah kali keempat saya pergi di sini. Pertama sekali saya pergi waktu saya buat konten dulu, kami pasang solar di sebelah sana. Sulap. Tapi yang dulu sebelah sana, sekarang tiada sudah. Jadi sulap sekarang ada di sana. Ni budak-budak ni, gembira diorang pigi di sini kabun mertua. Sekarang diorang pigi di sungai. Jangan gitu. Saya tadi dapat landai. Iya. Iya. Terus apa? Jangan gitu, bah. Bapak, mari cari ikan. Bapak tidak cari ikan, Bapak tidak cari ikan. Popi, popi, pop. Jangan gitu, jangan gitu. Popi. Yuk, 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 laju. Sini, baju Bapak kotor. Biarlah. Up, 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 up. Alah, alah. Up, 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 up. Macan. Cukup, Bapak. Si Bia batu, dia main-main batu. Udah, apa itu? Udah, wai. Ya. Pa, mari cari ikan, saya suka ikan. Hei. Mari, mari, mari. Jangan begitu, jangan macam tu. Apa, Bapak? Bilang Bapak bisa cari ikan. Eh, Bapak tidak cakap begitu. Ada. Mari. Mari, Bapak, Pak. Ini ular. Ini ular. Ini ular. Bapak, Pak, mari. Kenapa ini ular? Mata kau, Pak. Hijau ni. Bapak, Pak. Bapak. Oh, kamu pakai gini. Mana dekat? Apa itu pink-pink, ya? Bapak. No, no. Tadi kakak pakai gincu dalam pipi. Jalan-jalan rumah, di mana rumah? Rumah dulu. Apa kau buat, yo? Hah? Oh. Ya. Bah, naiklah. Pak, turun. Bapak pergi mana? Ah, nampak menggambar. Mau ikut. Eh, kau ni. Mau ikut. Bye. Jaga kamu, licin ah. Ya. Ada banyak katak. Jangan kasi gitu bah, yo. Jangan kasi gitu tu. Apa, mari cari ikan? Mari cari ikan. Bapak. Bapak. Mari cari ikan. Jangan gitu, jangan gitu. Jangan kasi goyang. Bapak tidak cari ikan ni. Oh iya, satu kali saja bagi saya tu. Ini lada. Besok Bapak pergi sini. Ya, besok. Bapak kerja ni malam ni. Besok Bapak pergi sini. Ya. Ini lada. Mari Bapak cari ikan. Mari. Mari cari. Bapak dia cari ikan, yuk. Ayo. Inilah konsoy. Papa. No. Sini. Bah, re, tapi mari gambar tu. Ambil. Jangan ambil. Nenek mau tanam, nenek mau jual bah tu. Dara, kalau nambah yang bulat-bulat tu nanas. Ya, ha? Tu na nenek mau jual. Ini? Ya, tu na indah bakar. Mari Bapak ambil. Mau jual juga tu. Cuba bah yang buat. Mari. Ya. Wah, lemon. Ini barulah lemon besar. Oh, yo, ini besar ni lemon ni. Mahal ni lemon ni sekarang ni. Jangan, jangan ambil. Nenek mau jual tu. Jangan, jangan ambil. Mari sana, yuk. Mari sana kita atas. Mari. Ini konsoy. Ini bersih, segar. Tu na. Mana? Tu na sayur. Ada sayur sana. Oh, tu na pun sayur juga. Ini bambu. Panjang. Lurus lagi. Bapak, mari bapak lagi sebagai petani. Batik. Ini, kawan-kawan, bambu besar dan lurus. Kalau di sini tidak susah cari perkakas untuk buat lantai dan untuk dinding rumah di kabun, sulap, sebab ambil ini saja. Okey, sebelah sana pun banyak bambu. Inilah kabun sayur mertua saya. Okey, sebelah sana pun kabun sayur juga. Masa dulu ni yang saya pergi di sini ni, ini belum kena bikin lagi, tapi sekarang sudah kena bikin. Ini semua sayur di sini. Hai, Gudan. Ciat. Oh. Ada sayur juga kan. Ya. Wah, pokok besar. Okey, jum. Bapak, mari, Kak. Mari. Pigilah kamu mandi, bah. Eh, mau makan dulu, baru mandi. Belum mandi sama Bapak. Bapak makan dulu, baru mandi. Bapak tidak mau mandi, Bapak mandi di rumah. Bapak mau kerja ni sekarang. Alah. Nanti besok lah Bapak mandi. Alah, Bapak. Jangan gitu. Yuk lagi sama Bapak mandi. Duluan lah, jalan. Cepat berjalan. Bapak, mari pergi sungai. Kita balik pergi sungai. Kita balik sudah bah ni. Mari. Bapak, besok pergi sini. Ya. Jangan, jangan. Ini mau tanam tu. Mau. Ini mau jual. Bapak tidak mau mandi tadi. Mari. Ih, apa tu? Kerongkom. Tengok ya. Linggom. Tengok ya. Inilah linggom. Eh, kasih biar, kasih biar. Nah, linggom besar ni. Boleh makan gitu. Ini tidak boleh, mana boleh makan. Oh, Bapak terinjak. Alah. Ini nama dia kalau Dusun tempat kami. Ini linggom. Ubat kan ni? Ya, linggom kah, kerongkom? Bapak, ubat kan ni? Bukan, bukan ubat ni. Siput kan ni? Ini saya terinjak tadi. Harap-harap dia tidak mati lah. Ih, bau, Bapak. Saya tidak nampak. Si biar saja. Ih, tai. Jalan. Tai apa ni? Ayo, mana? Bapak, bah, jom mandi. Bapak. Nanti, bah, nanti. Ih, jom, bah, mandi sama-sama saya, sama Bapak. Bapak. Itu Bapak pergi sini. Jadi, ini lagi mau tebang nanti sebab bahaya kalau kena di sini sulap. Ini bambu ni. Bapak pergi sini lagi kah? Ya, besok nanti Bapak pergi sini. Hah? Besok. Besok Bapak cuti kah? Besok Bapak cuti. Mandi besok? Ya. Kalau Bapak tidak pergi sini, Bapak, jom mandi. Bapak jauh. Jangan kau bongkar tu batu. Kasih biar tu, mandilah. Mandilah, jangan kacau tu batu. Tiada, tiada. Okey, kawan-kawan, sekarang saya ada di sungai. Saya mau kawan anak saya mandi. Dan tu lagi. Ini adalah telur katak. Katak berudu kan? Kasih biar, jangan kacau. Bapak. Ui, geli. Jadi berudu bah itu. Hah? Nanti jadi berudu nanti. Ayo, sini, ya, telur katak. Okey, ini kulat yang boleh makan ini. Bapak, apa tu? Kulat, boleh makan ini, mau masak. Tapi si biarlah itu, itu sih gitu. Bapak, tu. Bapak, tembak bangau. Kau buat kuih gitu ni? Iya. Buat video sana. Oh iya. Mana? Bagus kalau jadi. Jadi begitu. Mau ulang, lambat. Oh iya. Lama sudah tidak mau siduh. Si nyala api guna ni kayu. Gas dia hari-hari. Kawan-kawan, sekarang saya ada di dapur. Jadi, mau masak ini sayur. Daging campur dengan nangka. Wah, terlalu besar ni tutup dia. Ui. Tinoring kerbau. Salai, oh. Kerbau salai. Kerbau salai. Bah, makan lah, Gudan. Makan lah, ah. Iya. Sedap kita bersayur, kan? Hello. Buta. Kami pun buta. Tiga piring habis. Wah. Nah, kalau itu tiga piring. Dua piring lah. Saya bagi tiga piring. Okey, bye-bye. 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 Okey, kenapa? Hati-hati, Bapak. Ya. Okey, kawan-kawan. Sekarang saya sudah makan. Saya pergi di sini saja ni. Dah tolong tu saya punya bini tadi angkat tu barang. Jadi sudah makan, jadi saya balik sebab saya kerja sudah jam 7 ni. Sekarang menunjukkan jam 6 lebih. 6.10 minit lah macam tu. Jadi lebih kurang dalam, bye-bye. Lebih kurang dalam 20 minit lah saya balik di rumah. Kemudian bersiap-siap dan jalan pi kerja sebelum jam 7. Okey. Saya dalam perjalanan sudah balik. Jadi, diorang masih di sebelah sana. Nanti hari enam, anak-anak saya, diorang lah semua. Hari enam ni diorang akan turun. Macam berat hati pula mau balik sebab sudah sampai di sini. Siok di sini, guys, kawan-kawan. Tapi apa boleh buat sebab kerja, jadi terpaksa lah balik. Okey, kawan-kawan. Sekarang mau gelap sudah. Lebih kurang pukul 6.20 kali ini. Inilah yang saya bawa dari kebun. Yang ini adalah bekalan. Sebenarnya saya sudah kenyang, tapi isteri saya, dia suruh saya bawa untuk bekalan, dia bilang. Okey. Okey, kawan-kawan. Demikianlah dulu perkongsian video saya pada hari ini, dan kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya, sebab subscribe itu adalah percuma.